Shv̀ngkà ètánøng we vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá dvni rá tiqkvt jø̀mcìrì taq kèní vdè pvlacè dvpvt nvnggùn kùngà lushìlv́m wàí. 1 Korindu lèga 15 tut 58ciq yv́ng, wedø í rvt ngà shúngshì we vnvm vchvngrìé, vkàngpè vdùng taq namaq dèzaqshì bǿshà we bv̀nlì nø vshø̀ng mø̀í we svng èshánøng we í rvtnø, namaq nø màngvt màwv́mshìshaq døngdøngwa èv̀lnøng sórí, kadvgvp gø vkàngpè bv̀nlì taq kø̀ntǿng dèzaqshìnøng. Yohan lèga 16 tut 33ciq yv́ng, ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we nø, ngà vdùng taq mòngzø̀ng lùng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mø nø namaqí dvsha mvhøp lùng nàhǿm lúngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̀lnøng, rvgaq svng ngàí jòrv̄me, a lòe. Filippi lèga 3 tut 13ciq kèní 14ciq yv́ng gø, vnvm vchvngrìé, ngàí lún bǿngà wvng nø shvni màcúngshø̀ng. Inìgø tiqpv̀n nø wà ngòe, mèpvnglvprì svng vnv́ngò nø vzv̀nglvprì svng rvshø̀ng taq sórí, gvray Kristu Yesu vdùng taq ngà svng gø̀mpaq zilv́m muqlàng mvdv̀m kèní ègo daq ngà lùng lúnlv́m rvt jùllv́m rà mv̀nggá yv́ng svng ngà shvnvng mv̀nshø̀nge. Yvmá lèga 12 tut 2ciq yv́ng, wemvdv̀m nø rvgaq yv̀ngbv̀n mv̀rshv̀m mèshèvtshìnøngni, gvray ang nøt shvla we, ang wv́mshì we, køpgøp shvla vtv̄ng í we svng namaqí shá lúnlv́m dvpvt, namaq tiqnøt tiqgúng shvngbe nàshv́rshìnøng taq sórí, ang sháyshè mvtshìnøng. Hebrú lèga 13 tut 5ciq yv́ng, gv̀msùng svng mvtlúngì namaq laqyà svng leq mènøtkénøng, nàdá nøtrì taq nøt èshø̀mnøng, kadø íe wani, vkàngpè ang íni, ngàí nà svng kadvgvp gø mvlv́ng rà, nà svng kadø ínìgø mègùr rà wa nø èv̀l yv̀ngshà. Dvni jø̀mcìrì ètá lúnnøng we vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.